Dispûs à pau près deûs mwès asteûre, tos lès londis, dj'a sovint scrît dins cès mèssadjes-ci dès novèles qui n'èstît nin fwârt plêjantes. Audjoûrdu, dji vos vôreûve causer d' sacant bounès novèles. Dj'a lî su l' gazète qui lès Flaminds vol'nut tortos v'nu passer leû condjî en Walonîye. Siya, come ciste anéye-ci, i n' pôront nin voyadjî èl France ou d'ôbin èl Èspagne, èl Grèce ou d'ôbin au Maroc, èt co branmint pus lon. On n' lès-a jamés vèyu rèt'nu èmon nos-ôtes ostant d' maujones po leû condjî ou d' tchambes à l'ôtél. Dîre qui sacants politicyins do nôrd di nosse payis rwêtît.n' di crèsse tos lès côps qu'i causît.n' dès Walons. Li batch èst-i nin à s' ritoûrner su l' pourcia ? Èt come lès Olandès qu'ont todi stî lès prumîs, zèls, il ont dèdja ach'té l' mitan dès maujones dins lès p'tits hamias do payis dèl Rotche, i gn-a d' ça 20 ans asteûre. Dji v's-acèrtine, ciste anéye-ci, ça va flam'ter vêla, pa-t't-avau. One ôte boune novèle. Su l' gazète ètou, dj'a vèyu qu' lès Molons, come d'alieûrs branmint d's-ôtes mûziciens, vèy'nut tchanter sacant bokèts d'vant lès maujones po lès vîyès djins. One fwârt boune idéye, don, dè lès-î apwârter insi one miète di boneûr èt d' lès rècoradjî dins leûs vîs djoûs, zèls qui duv'nut au pus sovint yèsse disbautchîs. C'èst l' vraî qui d'mèrer rèssèrés su sacant mètes cârés, là d'abôrd près d' deûs mwès, ça dwèt yèsse pèsant au-d'là. Èt ça faît plêji à veûy qu'one masse di boute-po-rin trove-nut dès bons plans po soladjî one miète lès pèsants djoûs dès-ôtes. Cor one ôte fwârt boune novèle. Dispûs on d'méy siéke asteûre, lès sciyincieûs, qui fèy'nut one analîse di nosse soce, nos dîjenut tofêr qui c'èst todi pus chake por li. Ostant dîre qui lès djins n'ont d' cure ni d' pwèl ni d' plume. Tot ça, en nos fiant sondjî qu' c'èsteûve mia ayîr qu'audjoûrdu, bin sûr. Mins èst-ce qui c'èst l' vraî, ça ? Mi, dji veû bin qu'i gn-a branmint dès djins qui fèy'nut po rin dès masses èt dès moussemints po lès-ospitaus, qui branmint dès djins vont aus botikes po d's-ôtes, èt minme insi po lès vîyès djins. Èt gn-a tant èt tant di p'tits sèrvices qui sont rindus insi avou plêji. Mins tot ça ni faît nin ostant d' brût qui lès mèssadjes da Trump, don. Portant, li solia n'îreut nin mia d' l'ôte costé dèl grande basse, savoz. Cor one ôte afêre. Bin dès familes sont totes binaujes, pace qu'èles n'ont jamés tant stî èchone al tauve, èt il î passe-nut on bon momint. Èles ritrov'nut l' boneûr di mougnî insi. Èt lès parints n'ont jamés tant vèyu leûs-èfants, pace qui, d'abitude, c'èst todi couru au pus rate, yèsse su tchamp su vôye, èt-z-awè on-ôrmonak bouré à stritche. Vèyoz qu'i gn-a on bon costé tot l' minme, aus lêds momints do covid-19. Èt po ça, nos p'lans yèsse riconèchants. Portant, dj'a cor one ôte mwéche novèle. Oyi ça. Lès cwèfeûs sont co todi sèrés. Nin moyin po lès feumes d'î aler fé fé leûs croles. Èt lès-omes si r'troûvenut avou dès bôbes, vos, jamés parèy. Lès tch'fias ni sont nin au chômadje, zèls, savoz. Dji vos l' di. Si cès botikes-là ni droûvenut nin bin rade, nos nos-alans r'trover avou dès tièsses come dès nids d'agaces, come nos ratayons lès Gaulwès. Bon, po dès Walons, ci n' sèreût nin co là si mau qu' ça. Nos r'troverîmes one miète di nos racènes, dwè. Mins portant, plêt-st-à Diè, mès soçons, qu' nos p'lanche tot l' minme rademint r'aler au cwèfeû. Alez, come li samwin.ne passêye, dj'a one pitite fauve racontêye pa André Henin, « Fleur di mé ». Wête on pô, Joseph, lès bèlès rôses. On-z-î d'meurereut dès-eûres dins l' parc au mwès d' mé, èt rwêtî lès canârds djiboter au vèvî. Ci n'èst nin dès rôses, sés-se, ça, Françwès. Assis su l' banc, èt d'viser, èt soketer, èt fé dès cènes di pupe. Dji t' di qu' c'èst dès rôses, mi. Nèni, ç' n'èst nin dès rôses. Bin, qu'èst-ce qui c'èst d'abôrd ? C'èst dès rhododindrons. Dès qwè ? Dès rhododindrons. On p'tit Jésus d'èfant, tot r'churé come one pome, a coudu one pougnîye di marguèrites po s' moman vêla qui bèrce li bèrline. Èt comint ça s' scrît, ça ? Avou on H. Tins, là on papî, ti pous bin l' scrîre, pace qui mi dj'èl rovîyerè. Dès rhodos, dès rhodos. Oyi, c'èst vôrmint, c'èst dès rôses. Alez, cor on côp, dji v' sowète li mèyeû, èt djik'al samwin.ne qui vint, don.